Kumtsa shi kasha wi itehi no official program lo ju IPP khalachimla. Ipini upload ni. Kumtsa ko lo ina lo video ya. Satan da. Ana ga video ni tani. Din la katan de mo. Te video ko tsaba. Tavu kumushi mo buka okupu kivili kishi penge, luve mo kasha penge, ogo shilo bai. Ike, togu no wona inge, itishi line line shi rubi bala lo yuk shilo bala. Ishi ya koi bole inge la, ala khik mo inge shi kuzo shi. Kemu itishi nam zuru shi kam from shiwa. Irrigation na yagala kukula ni sa kipagan shi. Iki hu itidang gashi kita gashi. Ina sa ko atu yuwa. Kila shi mo ke ya sa mo ka. Yes, sam ta ke kim bam bas mo. Kemu yagala ki ite ko ile ati ke te kuku shi mo ibu. Program iba wa shaka uti kum ka ba. Kemu garna upu program shamo. Akjo wiki kheno shim di lo lo. Pusu si lo, lo pa la kami lo. Kaka. Ku bana. Ya, this pa ku bana na. Ata kam zap ma pike ba fa do na kha ba. Kama le shi no shi ke. Akwa ye ke garla ma be ku be khe bu ko yu ya. Ke te formality su no ku bu kla shan yu ke to no. Amlo ye ta mo ye. Ni to no, ni ban shi wa, ni ka happy to ni shi. Ni ka no no, papa la ban shi lo, ni lo. Shi la pa ni, ata ni ku khonya. Emo no no, shi lo mo la pa ni ka. Ni bi shi yu ko la no ta do sha ni shi. Aksam kini, kini gra ni ku bom. Iksao, azu shu jingisha, moi. Nya shu jing. Inge kuma nya shu jing kash. Ishi ni sinna. Kutsala yu ishan shiwe. Amhuge Paresh Rawal, a beauty mlaki Indian film industry la timi. Aji kipu na kenge. Bupan buki Miss India ke. Akshay Kumar film industry la highest paid actor. Pakmana film la timi la pani. Oh My God. Kutle hi pakmana lo sa sik tsagu shange, pakmana she khala lo lo kushin shiya. No na ye khala shi ye hi je lo de tsuku. Tim ko bole shim tan de ke khala lo ma. Atsa men. Ni ya shi lo mo, ni tim lo. Pa shi ye na, no tim ko ni ke. Igi nuk mo ke. Apu lakhi bolo, aza lakhi bolo. Atan di chiga na mukumsu. Apu lakhi aza lakhi ke sana kutumukine. Ni shi Pinisha mo ke, kemo, ithai mkhibe ke bono mo, transfer shi ke na phaolo le sa khibe ke bono mo. Election kuna kil ne bing ke na ina. Hila ne election sing yuk mo. Ishi ke ni dije, kitla raf shi. Ni. Ito shi wata. Mo ka sai sun na ke hu so mo na bai kan shi. Ike ho, enum kimye bo, simye, ono ma yu she, yine ike ho, ta ma yu shin yu ye, ni mo la kishi masai. Al hu ya, ki ba lo chumo ki, to no le ni. Mo ta ka nsu je. PWD na, a mi sha la, mo la ba ya, pe shi no shi le. Forest department na le shi asho cha ba electric department no khom che zi. Ike mo king gujo public ki ko no. Sa ko shi. Lai. Asbu ni ko electric department mi ko bi na ko ta ta ni ko de ko ni ba. Bukshas ko shega bi ko na bi environmental asbu ko jo ni kan sha ni. Ele di ko jo na ayi la lo zi ko ko ba mo shi. Ala lo sa ki gari shu sa ka ba ki bi ga shi. Kemo ita ke azu ye mo ba de me tire ni shi. Ikyo ho. Ni mo agi ta lo tsu kheme lo ba, ino thono no agi tim ko hi ne. Ni chok chok ba ni class ta chi bi ne. Ipu ni CTH certificate. Tipo bi cho. Tibe English medium am gem masum ko na pisum zau ye kan no. Ani English le ba na sum zau na bi jam bi la. Tibe chele tibe cho. Kemo, aki küchüu ye alu küsü küsü shi. Alu küchüu ye alu küsü küsü shi. Nti ho, paghi ba yole yebu ti mu ko, ai ko la kum tsu, shuju bu zu, kushi ke bu kila, kushi ke bu wa shi. Ni wa ko la pul ke zai le chai. Jisü ya da de ya la, Pilate ni puno, asamo mo ju achimu ya. Apu, iji samo ni tu da mai le bai. Timi khipau ghenguno aza kare shengela timi khipau ye. Kuma ki timi thai ge, nom than ni pabul lo sani. Aghungu lo mio, aza ko ye. Kumu gina. Taka miri ni tsana ngila. Am biu ju si ye kushni ghei ba yola. Bijo, thingi gole shi. Bitigi le ba ko se dame kumla shi. Taka dum suriye. Alhou kemi, kupunu mi gani gani. Paki mi shina thini, ige tami thini shama kishim ne babala. Pana thim hona pa ya, thim ko ya, mulholo, Adam khine be chona, aka shibe yut bo yi dagi, mulhok ta pek shine shke cho. Pa sakhi thima sakhi thima, holo na, Bible thima sa, a holo kim thel lok tsalo tuk masa. Iji samu. Timi hipau yeghono aki mtheke pi pütsa pa inke. Tishikile ta aki mhakha ke, taghono pa kimi ghi ani pütsa ghi chhipe mla kimu. Hipau gipmi shei pe mani, epu kuchou ye pa ya mla kimu, shanyang no pithivele pa la sa inke. Gipmi hi lawa sa mo, mo kino pa shi kimu züpe sü, hipau gipmi shei kimu pe mani, epe chikim shila sü pa um tsa kano shi. Ningo Alhou no Joseph, kushe hipau yeghono pithikela ti, tau no pul sü si himo na pa ya. Aji mo ko ye shi ke kulo jinge. Ila to mo ge mo kana to shem bai. Iki ho, ningu no, ite hi ite pul kelo. Tipo, ningu no pul ne ba, mo le do ba, dan mo ma kun no tla pul jinde. Mo lo, tina to mo ke ta shem mo ke, ke mo, sa mo, ajla ki he ke mo ningu ba. Kemu Kain ni kishi pa Bible kile kya? Le. Ikila pili ka ka kini kino Kain pa mo ba shu ni tini ni tini tunu. Kilo kuni ti. He ki su ta ni ne. Apple la biu ye de a ti ki ye de Bible ki honum dini. Kemu ina kum su ji ye. Lucifer ye ina sa de zo shi pa ba. Ina kum su ji ba ne. Ye philosophy mo de ne. Bu ye personal. Tighono Alhou küpüghü shi küpüghü manya ye kei ne khile tsükeni shi. Ipu palauna Alhou küpüghü ne shi kima lo ni tike. Tithau kima thazi ya Alhou kichilo na akümla ghona kümsü küpüghü ke. Ye yono sili reason ke de khile mo ninge. Kitbo yile bakma ki ko yono mature chiba mature. Adam hoyi kuma ya, am, pe, mku pung shiri dikhaono, anu la ki Seth ithulu bini jilong lo ba ju, ruk tu jilo cho. Akupule tau chingi cho. Tighono Johan ka kulo nonga bili kokuno, Alhou lo ki jiju, Satan no hono tabu. No ri, bong sa kala no baptize ni ga ye ba yu ye. Kain la shagem tha. Ipo ko ya dictionary lo commentary le tu mo ni. Ikemu, ningu no pul le, oh, la, oh, pul masa cho. Ipo, apla kina, ani timi khavina, akina shinya na ani timi khavina, akulu wa vegyu paspam thaba. Kemu para ani timi khavina, shangi ma akulu phaya, kilo buka inga, ampe wa shikim tino ro inga, dika khatske. Palo la ne khla ta bitle na palo ku su kilo sa hung za ban shi. Ya ho igen sa. Kamne pula pula ba ku chuk shi pul ni pul ma ba ka ka shi. Ay la ki bu pul ku shi de shi. Ne atsika pula ye do sala kum khai. Abraham no kushi palo ku sacrifice. Papu Tera ya akakaun Nimrod ba general shi. General no kulo no bole mkhibe no sholo ku mkhibe no ku khibe le bia mla mo gena. Kemu para pha pe than shi. Ilo bole hi bo Sara ki. Kemu ki kya hole tsangi na bia new generation. Ata tsila ye ba yesu ta ye la sa ye je bi. Giu di bo ata tsime ga ye me ba tsike. Ata tsime no Jacob no ki pa ye su shi. Ne. Get me ti Isaac la ga shi cho. Ibuzu Ishmael ghi Abraham jighi ghi Alhou ye ale bighi pishaghi ba. Kima Alhou na ghi pishaghi ye, azati ta ghi mtsa ghi pishaghi. Sara jilo ye yul pishaghi. Ketono Ishmael ye Sara kiliu no mishu pun keu kemu Abraham no sazü keu ghono pun ke. Ne. Kiding no kitimili kina ameghe pikeu kumbe totimi ko meghe ange. 2005 lono Supreme Court no India ye totimi kitimi sasü ameghe apipi shi züngkeu shi khatha pai. Kini singho shi kele. Ni imu ye pala bida pa chipike. Ameghe apipi shi kija tsikehu point two rifle thotsi tsikecho. Kidme akhit lau chagine. Ma akhile bu yuli ka mo ga ge. Hula hu ga ge. Ike huno. Atsila ye pa ayo suje je hepit na. Kunga me tsa. Ipusu azigla sa yiji je hepit na. Ipa yegla ri. Abraham la bala khas bengyu Ishmael la. Aye khala Muslim country kum tsola je ye Indonesia ki. Ipu ite hitle he Abraham nopu Ishmael la khala tle khange. Kehu, ningu, nongu no khazin de ngos lo, sin problem kono. Ipu, ningu sin alo khem kono, ipu no butsu pro ishi butsu. Kha, rina, pastor si ka thaba ke, kikha masa kilu ka pa ki de. Ebe jo ready made se masa tono. Kemu to tsu kha pa ilu to tsu tsu kitu no. Kikha masa di po hudle no renew shi ke choi. Theology kime ke bono bejo sa kam shimla. Theology na ko phi cheni, alho na mo na ka cheni. Ere na lo ka yu sha no commitment na. Kanenge. Shimla ke. Sim sa pem kono sim shikya lo shona. Pasan bo. Ne tsu tum bigine. Ina shi tum na daba tum za yam lo shi shi sa kile bu sa kile bu na sa ji ne. India la akili kula kula sa za be. B.R. Ambedkar. Ne. Shi ta shi lo to kula ki. April shirip dila na Madhya Pradesh lo puni kyu low caste family lo ne kyu ne. Ai hai kum tsu king kona khasa khabe bu public sala khai kishi to no pana first India lo law and justice minister shil gyo na. India bu ya zabo kum la pana convenership zu am pe king ni akhi king ni asala king la na India bu ya zabo la khabe sho. Ibu bana mla kyu no. Aküzü pilki, para tsüzü nare, pilki na para nare shi. Public la una tax bu kidim shi bu thake. Gamtsü government bu property shi be shi be. Aye zalai le bu tumsü le ye be ke kati shi be. Hono Taj Mahal ye. Kuno wate. Mughal Emperor ko bon shi. Ikemu government mission. Mysore lo Maharaja Palace la bagi wit mende electricity supply bu ki district level pe ta bu khana ban shi. Ikje la ki ki da bana bolon spani. Bu de bana bolon ti kha bena ba de government mission ki shi ba. Aya zana gela. Aki kilu na gela. Ni ungu na kilu sa ngi asim kono. Ha. Ni ungu e ta ngi shi te amu ki jeng mo ngi pu sim sha shu na ku unga ma kilu sa na ga sa ba re hi je ta ni. Ye ni pa na mo pa na ungu la ta ga shi na. Ke mo sun a ji lo na ki na shi bu e. Nke ho, ino subuzu ngwa yela me, elo kuki hula kumsa ju, komo kumsa ju mo, you see, mi le tu ali tu bo na mi la ki sa cho. Kune kila isu lo ba ni bo ni na bisu bo. Kune pengela mta ke. E pa am de la ki ku bisha ni bo ne. Ki na bisu bo de la. Alo ke no su ya ye me kum ja ma to sa jing hula. Example bo ki na ni hu bo ni khitsi. Ike hu Ambedkar ye low caste family la ye tinchari ke la pana shaye ala khoi lo bengi zake na. Ibo ti high caste ko lo wi tu ni ti ka pita ungi zake. Tim kum ta la kina lo shaye na ngem pana ungi shaye ko ya. O lo pipe sa khis bu hile lo sa sa bu pipe ne ko ya yu la lo yin yu tim ko ke cho. E o no tim tim ke mu tim mo do pe ka chi du la ka la le ngem na. Aki gili ku lo country la ka so. Ne. Kini muri. Izum kichim kono. Shibin ba rep namo. Hamna lo no ptsan tha. Hamna lo no ptsan ya phi. Gitna. Kono bana ulo shile be namo. Tano ma khashis lo gimu. Ino no khinjwa gi ye nya a cha me gi ti gi dum zap ma. Rishi be gi mi. Ita thai ga koda de da gi dum zap ma khashi be gi mi. Amlo ghujurime ino stroke shim suma yinna Egypt thivetsü. Tishiwa itaghi ambe shakala le ipu thivetsü kela depression lo lo chighi lo shiwe. Akchi khimo. Kemo tipaqo kümtsü no shi kela tsakhe kusu kela itum ghapu share. Ike ini imi juba ke iko na sakti ke ni aksam ko de. Oni uti ko ye te hi jona la klo ko Bible khabe ngi ko ni ju ju ngi to la. Ko no no shi sa za le ngi na ato shi. Aki bi shop ta shi ju do sa le. Aksam kümzap ma chika shu shine. Ngiyamu gori na ksa zawe mo gina kile kitingi gina baba yowe. Ko iksami uye chigma gmam. Chigide. Alhona kümzap ko lam la ne shikyo. Ipela kümla bo shlam la ko ne shiklam tabzo. Pastor la ki wara beksa shalo ka chi ne akibishi alhoye ka chi ne kem bakne wona beksa. Kimye ke ne gara ki itela ki im kudui aghalamu, kipa kula kusa, Maruti car 800 aki the, pina car lo kutu, kula kutu ingi pi. Tilikini ni shila moto na tawi pi ni shila tsage de kres de pi, kutike cho. Kemu ina sikela ba ke psa mu. Tsaka kumsuru. Nge, ite hi asha jukum dola, ado kibila, sakpele kle ka gela, hukru papi kumuke. Tighono atsa ghi akimishi kusuru pu pi. Ino kuna pi psangina tipano ni ino pu kumza mashitna ngine. Ino kuna thai gha chingina tipano ni khoshi pu khasna nge. Ipi gja kola ke shipu khu gela akimishi pe ma yu tipano ni tave pi mona subi pe ma renge. Igene exam ko vle ish bane. Kime pu ni ngo. Ni ghi no ngolo sik khabuzu. Ampe akhi no mkupung. Kumtsa kuhoni ebe agiu ye, aku kuhoni khi kumo kuzu, to kha kumtsa shike, eno tisha geren shilo. Huktu jina alhou ne imlo la tsala khi musu tsane. Sime koshi, utula khi, revival hour kuho bengiu, imlo la heptu musu tsane kemu, khune ni she lumengia. In terms of luck, na khe shibu, people organize nenge. Rubin she geula, akirin ship thejo na, pekhijo lo shipine, Paulo, piba. Tito yu tala iri gela, ni na tsu shima sa yu mo gine. Ni ple kutsu ma sa yu mo gine. Kutsu tsi ke ko ple kutsu pe, ale pe tsi ke ko ple pepe. Ahung no kuno kom tsum she pe tha tha ingela. Kuno kuno juk sha lo, hung no ta chingela, ko ple ahung kuno shi pe lo. Ti shena pa, kucho khati bitini. Akishim thakeu mistiri na akishikeu yorong yo pesü ngo angi ujiva ingi tono. Ampe lakit khau ye. Ye bo dono advertisement. Ni. Akiniu no. Kipo uji kimelo. Satan ko yosem shikha anji. No ta kidum suru. Aku ko kita pa ko lakit la. Association group ta pui le apo sha hoi bo sa sa. Ta pe bo kum sum sum ngi lo chu. Ning ri Satan ko gli ta sha gu shi kum sum gu kitam bu le Satan na ning shi khai ngi ning pa no be ako la ki ki shi ne bi to kitam lo to so. Ni ho na ma gu la ki shi ne. Alo hu gidiu ya kusupu shilom ta. Amtim gidiu ya. Aki ta lok sut khel le te giu no sim kada ni kusu gibu platform ya khage. Emu kuno ko lokum sibe chona do ibu itskela. Alo no ma tsibeni ayi ghilam tsau ya. Yes no bloma shim lage. Ka ayi ghilam ko lawo ya pala bektiba. Alho galawi ye khanka be launa ni hili ga bu kutsindiu alho na be itsüla. Ena tiye nikjo doctor ina je be chona akalo be paisüla. Alho na shi ni la alho na shi la. Paplo kitla ikme ga ye nikjo doctor ina je ena SBG staff ko kumtsi bele bidum ga po igli benge ikirin betsane. Akakütsüm lakhi no sermon book pha vepu o akohoto vekithiu no, sermon pha phejo akemu book no pha va kekum khake. Nge ta lho yeno no chibuk tsu yego yego Bible phi ja akemu ya to ya ga akemu hebe ke te. Ta kushimo ke ka ko lo lo kuzu akom ko. Nge ti shi ke kusa nge no thani ma. Nthai pilo. Oh, me a kitha luk khali shwa ke kitlam ntha ke me la do pe ke kutu cham ke. No mu cha pu ga shi. Na kum ko na ga de wa. To to sermon mla ke mla ke mla be. A hu kim de sum kum la bi la ke la. Tano ai he ba ko de hu de to lo mla ke mla bi. Akom ko, ni isna nong ku kutsang de mo. Thani isna mtha kile kutsmo wa jula. Ona akom ko ye isna ye. Than bi gem ke. Pathe khate kai ni choi. Ina khe uya ko ko kumtsu ithani kila, ithive kemu vila do ko bichamo ko ta kha ka shi. Yemve ni sin go ko ya sa shi kumu ga lo kutsuna. Nge wa ko ko pastor ko ro. Iti jiri pa enjoy ya. Ta kha ni thani bi. Ta kha ni thani bi. Kuchou yo bi wa lo. Ila kuchou no pastor ye ta enjoy no shi na khim la ke sermon no. Nye iti jiri ku no kusna nye chu no me thani ta kila para khna to ko. Ithai de, lakhi na topo, ithai, kira, ithai de kono shiki ndribo kolo prince lo. Nonno, kumsugino, akukolo ni ma khen pai, nonno kasha ngi, ni ngi ma mi bujo. Nonno, irna na kumsugyo ni ma, ni te shikti me kumsu suwa shi. Tono sumia, kumku tsa chama khen. Alu din ko. Kutomo kumusuma vena sa yambo vena vanga pala kina ulo election chini ne. Nge free vote ai bandal chire pine. Kutomo nge free vote. Kutomo bi ga ina ulo free kina bu. Ulo iko shina. Kima mdala lo sa ke bu na shi bu bo na shame shi be tono. Free vote ai bandal chire pine. O, elo no, kola, masa kira kaya, ulo ko muje. Din no kipsa ta, din no thai ta. Kemo no no kuchou no, ata ibo ya lo ni, ibu la arju, khai bu la bile pani ne po ko to ba na ba. Ulo. Alo din shi yu la ibu ke no, din no, op di yu la ko do muje. Ikemu. Sala no no, ashilo kumsilo no, unye shaka yo kilo. Ibo din na kilo shaka. MLA je tu election sha kiwa azada kina. A hung tsak tong masa ku sa kiwa ni de. MLA je tu la sa us le de Reverend Christo le de. Kem ne de shim la kiwa. Ye ke ke sa ila sa bol men de sin ke a hung ke poye ku kya kila. E o shkim ti pa ya no we ko shi de. A lo no bi pa na ka sa ba pa na ni la. Eka de kapta kino to chuntu le le. Na lo lo tare le daga na me na ko la ba to mo ga. Ke hu, e ni ma, sakphe lakh la, putu tau constituency ki kene ni kulu ki ye den ni ki khai kwa, nang ye ke mo, sum shwa, sum daga to mo, fresh lo. Pute daga lo lo mo. Alo lo sum ki shepe taba sum ne hekle. Alo lo sum ki shepe taba sum ne hekle. Awo biri ga buzu, ati buri ga lo ne hekle. Awo biri ga ne, iku zu ba ki, ba biri lo ne hekle. Ka gi ne. Ashisha na, wo sha na, kichime shimbi ne. Iku, alo lo kichime di bo no, mo mi tu no, di bo sha lo ku kishi, di ku le daga lo sha ne. Alhou no Saul bishighi kula, aya dongi bai bi puchelo shiba bai kyu no. Inke Saul, okape, Alhou no zalim sha, au shiba, Samuel no kila, ndoba zalim ke, tami ko ni bolo mo na chilo ba ni ni aye. Ngolo mdolo ri, ni kishina buge. Ge, ni mkende ge, shimla ge. Ano na isha ba mlo ga ba ma atala tsi, akiri ni logo, asli mo na khamza sharlo. Kila bana khamza atala tsi sha ge dola, ho kim de ba pe thau ge. Bu ba ge, a ho na pe thau ge ti miye. Kishi kishi asho la, na pe bu ni ba mishlo ma ga lo, la, thau ni ge. Kila public kono pa jithulu me. Ya. Kuye kishi bo Saul yo mo sha. Ye. Mo pa kono achini mi ho we buzu a kono pa beta ya. Kya lo kala. Ni lo mo sistu. Kisa itsa ta itsa mota. Iku phota iku mota iku Alhou no timi khu sa kanya. Timi khu pela sa kyo shmengyo kim janya. Kutoka ka ka kala kala ku gele pare thai gele, pam no ka ni thai gele, pam no ka ni thai gele. Ni thik zin ni ni thai gele. Kele ni Israel na sa le sa ringa ku. Aji hum bas ko de ke mutun tamiya. Abu shikim ti so lawa ni yutsa. Kemu, taga shekhala lo yeba shelek sheshingi hula. David na pas ko shi pa shi skrat po. Akipul lo neki lo la ko Israel do din ko na Saul lo na kadane ke David na kadane chiri ba le pigala na pa ni shire. Bu Alhou no. Kishaba, kishaba, kishaba. Bu aghi akithu sa alagha kahai keu kho ishiwoi. Aghi kushimo kelo no, ina hu no Alhou ghungu no peta keu timi shibe keu tipau pheve mlapu, Alhou tu khoi chin shikelo no paya, tuku tu milau keu kishi. Imo Samuel ghungu no tu mi tipau phile lo kuzu, pasa kikena. Akishikhi kini, shila nge bishike bukmo. Apula ki, hilau, shapu khai nungu jiki kwensen sila, ngo chen hula ni begim ke. Kona ki shila unji ne busa tai ginchi ke. Ini baba lo bin shimu ke. Namdu no bagla bu injikam, in kona, akum sa jili to, masaka injikam, shini du shini bige. Bugini. Nagami ngo, Sümi ye, apa nagha wu yolo chungwa, atha zagha wu yolo chungwa, yudin. Ipu no kyu shangi na, ipu ulo no, o zwaji ki rishapu, Alhou no, pablo shaga ya, ulo la ki ye. No no pula ga ya lo, o kapu lo process no, no ite o tum bigi yudin ba ke. Ni, akum sila dishini patient ki ye. Ne tishi, Sümne kipe kula yoko hu hula khaula khauni shi kumsake. E Sümi ye yoko na am kula sabiru wa shi. Ike nono kui thai ni bitin kula election shi bitin yina. Ha. No kum thage. Nono shin shan nono shin bi. O ke lo ne kum tu shi shin bi. Bitin kula shi ni lo. Ike mo. Shin ke mi ya. Panna klik tam bin na. Angwa la ki bana kula bak da ki chakla ni lo ka. Ino shini no ngula huktush le biu. Election no ngula kile nya kiu shi. Ngemo ni wa shino chumo. Ngemo nya hum tsap shi. Saula ki mela hum. Ono tum shi ngemo na hum tsap shi. Ina Bible tsap shi. Alo no hukelo ishbi. Shabi khawa. Sha hukhi no le biu. Shabi kha to lo. Ka lo ta lo hum ki ke hushka be ne pu ke to mo. No ki ishi ki ke le be ke mo. Ka akum su shiba ke ka to to mo shi ne ke. Alo no shi le biu shi ke ko bin biu. Alo no shi le biu to to kan le ya, tin shi bin biu ma mo le biu. Ki ho election a is la nge. Ono to bin ne. Mzü ami kucho, ami kucho vo. Te ayeza no ningu pelo vo tsü pingu ningu shepa ngi ula. Bu kimi ye kutubu election ko lo kila na thaz dolo atsa ka kilo. Abola la dolo lo slo ni shikilo. Ni. Bu moni ma ye ta ke. Election ye tim la kila pana blogu zingu pa urai da ngi. Yighi tu shin tono, akolo sa phem no, nono sa kilo sa mo ke ono, election la gi mo ke ku tono akolo sa phem ko, ke ne khiti shi kilo. Ye. Timila tsung me la. Ke wala khiti lo wa ne, ina pherma tsung wala wan yo la. Ko no election shin dum de to ring na, Reverend ni bana mu ku bung na chate. Nagaland lo oldest person to ye chate. Ile na kilo shi. Ada shi vela no. Sakpela lo mo lo. Mula no ga yu tim lok tsre shi la ni jori o ye ala khle ka ni ga shi ni mo sa je shi. Kebe ni be hu le mo ko ti ko zum la sa ko lo shi ga la me. Pa ke kap sa wa ke mo kap sa ke lo to ji yu lok sa lo pa sa ni shi. Ko mo pat khau okulu shagha ya, timi bo bele ta sa kyo shibele ta yin shim nu kum ngwa no we. Ishla yin rit shine. Kun, alo no kimi bo, alo no pta che yim na khani ka shula. Akirin shu nyu yu bes, kim sawa thai ga we kim na, akirin shim sawa ye. Bu to no nisim ya, akirin sum ba bele ko ge wono. Ashun kala no to hi hi yo. Aung kala no sa chi yu tin so kam bich la bo ne. Ye bo to no. Iti shi no, kutsune sha yu sa to ve, ni khu kithe tsülo. Ako ho ban shi. Kiti ni ko ni ho shi we. Bible la ki shipsine. Ye ki kithi ka ku atu. Ake lu kula kila jo la kila di. Saitan ye sim ko ho wala akukupna sa chi shi ku de kum sibe ke ho. Pana simi ashla ahung lo sa phem ko pela. Alo lo plo mo yo ku sha ni shi de. Mutsu shi shi ba ni mo ku. Akchikhi no no phiru ne kare atono. Hipa phiru kila lo ye ishi pusu no la ke pa han ne ayu iti ya ni ishi khe yuba. No le le pa le ga gime. Ikilo ye ashaye lakhi shipu, alagha lakhi shipu, aphagana lakhi shipu, athanse apacha kusha bula lagha shipu, kimtigile thai gha gile, kimtigile mtha, gholu gile mla na yu ye, Saitan na mishi. Ne, ike huno. Tile hi General Joab no, akau David bula. Aksho, hesamu, hesamu mu. He David na timi jihibu, alomla shipsami ki hongine. Ndeka chagalo, he kuno no kushe timi jihibu, alomla shipsami ya. He kemo, a kishiye mu, maga yoba he, ite ye, Joab sa, reshli awa resha. A kishiye mu, kile ye pa, General Joab ye, war plan first class ke. General Joab no kiu plan shipe se yena pa tipo lo. Au lo kina chike. David e enji mo. Kemo au kishika ba ga zumri khne e ba yola. Reshli wa shi. Mo? Timi diju. Mo ba ke mo ka. E mo na aga shi ga sa si ke je tsala kala je mo ka te mo ka te ke de. General Joab gha zügübü kapana kushile kura shi. Joab na timi timi ki ghonu ve na David na ngove. Tiye David na timi timi ki la ni shi yugene. Ikela ya pano no census lu kela. Akto ko la tsalam kulve. Pu kano no timi kihipe ye kiu ye, Benjamin la o Levi la sumo buzu, Judea lono timi lakh pungu, Israel lono timi lakh tache, lakh chektu. Kihipe so o David se. Ikemo Itaghi yeghi kithi kakulo, ajun kula, akedam kula kha ajun sumna na piu ye, panongu no kiu shi aghi na, Alhou no ithulu ve, ena Alhou no pamulo shimo ve. Ishi buzu pano, saphe mko shi pamulo shimo va ke paye. Ashi ni mutsa ve mishi. Tipo volo ilo tungu pula ki Gad, epika chikina GUD. Ngiwa lo ni bo vula no ye David lo lo. Time de tu ni bo lo ki ki ni de bo lo lo. A lo ye lo David ki me ke tu lo trace sai cho. Option sai cho. Ye Gad tungu bula David lo ye ke lo lo David ya lo ki shi ke. Ko hung tu bu ne ke la. Para lo la ni ga lo na ata ki ba lo pe lo chile sai yo advance lo na ba ni ni wa. Tem bo sa lo ba ga ki mo ye. Aki kihutsa. Panau lo hepde, hep namo. Aki kihu hipa yelo wala wala tunke ba zut kihu. Aki kihutsa de zu am pe ulo timi to sa. Kikya. Am pe tu, to ko mi kiu lim kyo. Aki tu, a hum zi zi kyo. Atala tu, kim khu sa kya. Aküm ye kyu nan ke tsi ye de din kam tsa kha ba, sibirin ke tsi ye de ba. David lo question ye. Akhi kuthu agum zi tsingyu ye. It's kalmara ni ke mu David a gau na agum tom la ke ba agum zi tsingyu ye kyu ye aye khare ji ki bi kum tsu kan ji. Timur nisha. Timur kuthu sa kyu ye. Khije püsüre ngu thake paye tipeghi ighono akümsü shiani. Kemu, aghime tsala, iming keu kemu term no ikhonike, short term ke atsala kuthu. Itikono pana atsala keu shibe. Ilhou ye, kime kimlhou ke. Paye ishi anamu, pamla pepe kimi khilesmeni ke. Timi püsa atsala kuthu ne. Ana tipau, luni ishi bike Tungup no pakhe bu ye, pakhe palo chomo ye, ikompo. Alhou no shikile ke shikilo. Ala yen na Alhou no. Timi no shila rep no ma Alhou shikindi shipe shinge tono. Timi ka ke tono timi shikindi shipe shimo ke. Kihimo na inke hono ke tono timi. Süphahe shitsa mita la kagini sün dipu lakchüng tsa mla de mülüshe. Naga mi operation na keu. Keu alo na lo tule zere mena shi shi keu ye. Pano me keu shi kela kumtsu alo ve chore shi ke keu. Pano khola che ping keu kano timi sa kelo. Ana tu pano hesa lo ga sa ke mo di ko kele ye mo sa ye wa ga. Mo sa kele ye. Timi hexa de government khoye de ko ke. Am gu shi ba ko ba so ma census lo su ni ke na lo ko ke. Ghenguno nongu aki kihi pu shinghu aza tsüghi pu kihi tuvengela. Israel mi shiye kha khiye atüghü shi timi lakhi khina. Pakhu sükshü timi la ghoptaghi Alhou tsüghi pu ithulu aki kihi lo wa yuslo pi Alhou no. Ono kimi kini lo yula. Alhou ye hu lau hen duna gami masiro ni. Masiro ni na. What is the color of the bus is red? Iti bukan na. Question sa ke ma zero ma sa ni question. The color of the bus is red. Yana shi. Gem de, iti bukan la kim ke pa le ti, iti mina pa sham pa lo ni ke pa subject ke pa question ke wala ke. What is the color of the bus is red? Tikto le psa, kim la ke finish na. Okay. Imu. Ekish kina ninga finish na. Ati zu. Na finish na ba mu shinu ba. Finish na. Result ba ni finish ba. Teju tena bi. Tuna idu ka bere ke ba. Alo reshi nung kimi yu bas chikine. Ike tono nung hili kha kimi. Kumtsu. Tire kimi shagan chikine. Ibu nung zune ba tire ran che. Alo ni kimi yu ga chikine. Alo ni kimi le kumzat ma ga thambe ke tire timi ki khikila yu yu ba yala ka. Ab chikine. Akshi ma tu piu no ko ke ma na lo tsi kla tsi kla. Alo tsi tsi ni so tam la yu tum tam pa te kana ni ko. Ibo ke so wa da best way ke association. Ila ko kan yu ibo ni ka ni shi. Ni kan ni a ni so sa ko si ni kan la tsi kla ni ba. Ibo chama lo ni kan ko ni pa la shi ni ko. Ibo sa pa la shi. Ikela ye, ninguno tsa pesho tsa ki tsurin. Luka tsa kiwa ye do, chon to ka chon to la, am pyo ni ye tin hu askha khau. Rimuke. Puni ye, chon sa ga chon no chini. Ana, apne la atsala tu, kumza chini, alo lum tan ni shi. Ono küküchü kiva lo ni thani, ono akumla ko tsü kiva lo ni thani, chürüsa chü tsü kiva lo ni thani. Ike pa ya lo, vila pa ki pa ji ki tsa ki pa ki kum ga. Sora mbu shi shi ra hung lo ka khum ko lo. No mo ki ki na Joshua pi. Israel mi. Ki bu Shekhawi lo yuna, yung peu, ni yigiri pe khebo do shi pa kusu kumo. Ni akhlim laki, keno ni yigiri khis lo, epi, pipu, epi, de ki no, hu, pa yigiri pa shepe ki no, an Joshua so bai. Report zingyo la ye da yala khan ye. E pa na ye, pa ho, ko shi mo ke, bu ta ga shi na ye, ho na ti, shi lo ta lo, ke mo shi la ni mo khan le ya, khan le pa da chi lo na. Awa je ulo tsu kiu kiu pele tsu peki de kiu. Akabal kipo lo ke che lo je shani. Kila ya. Pa yo ko hesa de, pa fasting hesa, pa kumla ko hesa, pa ko hesa ke. Hesa ya lo na lo mo ke. Shimu shimu ke ngoma sa ke. Ne. Khile kela, leshere kakulo, agho, shikeu, khine, ekeu, aki kihi, chighi, tokwa, chighi, tule, keshe, la, ne, cho. Ena, deve, tokhe, hipo, refer, shipo, alo, bule, pangin, khile kela. Alo, no, kime, bulu, hele, khine, ke, hauni, shilo. No laghi no akighi tila akighi chike Alhou shi kümtilo. Akighi kisa lo no laghi pa chike Alhou kishilo. Nkemo, nika ni kini hesa, ni bola ni la hesa, ni je kipe hesa, ni namla ka kipe hesa. Ka hesa kela ya, ayi ghila mtilo na action kaba yo, atutula lo ya. It's kaba. Kuchilo kutu, ina ina kupe kheza, ina kupe kheza na ba ula ke. Igjo, igjo la ba, igjo. Kheza ke bu, la ke khala. Ono kutoku pulu. Jeremiah ke no chizo tsüna je kung tokolo piu ye timi khu no no, sivini kau timi kung to, kiri timi lok su timi piu ipo show pukhe pe khingena, ina timi ipo gile ne. Dili chini. Dili chini ki ya kino. Sakal jaman shi. Ena timi tipau ye kha namu amdi agiu i akho ipau kungwa ayeghi agiu lono thoi ghi shi. Kilim goi. Ena palau ye agi bugum shi. Nthana. Pindani alhou nini kima tsiki tipau pesu. Nja lishkelo. Alhou ye, kime ghi Alhou ye pa ye pa, i akitimi khive tsüni ke, ye pu pa pa mlo ime. Ipo ulu nye va. Ye pa ye akirin shan ta. Bible la ye pa akirin shan ta pa. Kim ina shipini pe kethono, ina kumsuk to shi mupu shipini ba kethono, ni ye hiya ship mo shiba ke pi pana, palki pak ga pesu kumogiu ala admit shiba ke. Pai ko na lo ke. Ana shipini pe kiu, tipo pesu pa khile mo, hu ke to, last le mo ke ko, kuthon lo mo ke to ke. Ba shipini pe ke ta ta, thoslong na lo ko shi ke. Kethono, paghi ghi khimri gino ba, paghi kisalan ghi gino ba, tsakre ghi shoghi ghi bayino ba. Kima mdu ju sumeni ya bahari yu kuni ire ke de bunu kwate. Kip kam kisalan kimi kaha kiwa na shi kimi thagi na lo, thagi na hum thagi me kim kila ya. Ni ko yo lo lo sai shi sam shi. Pata la gis la ko le ba ju la yu ne lo wa ta yu sham shi. Shareholder minister na sala ki de. Kip kam kimi kisalan na chukum zum chukum zum na. Ajik lana, salaki lana, akupka lana, shoi lana ba. Astor kono kumbi lana koi jiru mo ko dono alu na mle mle ni. Mukhum za susu pak gakhala kani mlo itire. Pano sa liye bana shi kutwana de. Kumu mi timi riki khiuno, timi riki tike gum zapla kani mlo. Bible lo ye kum tishe pa mo ikemu. Akimen gumu khubangani, athazum khubangani, athun gumu khubangani, abolum khombo khubangani. Kumu atsala lakhi lana khadone lhozi yo khadone. Sima ki timi ko, ere. Nirisi khapu ni musu na ko. Nirisi shi shi kushe. Nirisi ko ya, aki timi ko ni shangi na tagine, aki timi ko ne. Kini mna yu shangi na kumla ko tagine. Sakpem na kusu na yu shangi na ba pele ba tagine. Kima ko yi tagine. Kushe ni shi shi kushi ba she, kala ka ni ya. Jono sim ni ya ga ya. Nono shi shi kushi kelo. Uku shangu na shaye mghamona, mghana ngene koshilo. Nono sakpeu sha agel na shaye na mghamona gibi shagaye. No ithau yislo, ko ktan pala shikelo. Football gibi ye. Ine hesu le gibi alo gibi, ni ko mino tolo gibi alo gibi shi. Asha kala Gold Cup ye pan gibi shi. Tilena, David lo mlokai. Impio. Pimbe kiu ri no. Pimbe kiu ri no. Ni ene ikibolo mna tikuzuke. Kushe. Tilgu ma ki mkaha ki kotelena. Ushi. Mlo kani pekya. Paye pa alana kini shai. Timam peuno thogu Jerusalem lo ilo khiu ne shai kyu kungum vilo tavelo. Kugom mo bai. Jile bi alo mi me kyu. Atala kutul ne bi tsikere de tsikere sha tolo. Nono kul thole na no ma kuno ba. Kemo de tolo ke pa yo ne ki me kyu ke. Kemo pana ye zamla bu kyu hem de kyu lo pana ne khomo be ye. Hi thuti khalim na ro yera ko ki mo gene ki hono pa ye shen ke. Lok thu ki gena pa ye no tu piem kula ke lak kin na ka ta chho khun je cho. Ngira ku mo ye tho ko Jerusalem na ne ta no tu thoi ga gila. Arauna no luka kulo na ba yula da ki ka bu to no ga shi. Pa ga de bet na shikim de ki la ko. Alo zin ke hono. Tile hi. Araunah no pano bu pisa sü wheat kile ho, ye kolo kinno ye ho, ni ko la shini va ka ye, ilo ke la mo shine cha ke shala de pamlo sule. Araunah nyo ni ka ena om shi sukma de shane. Ku wa mi de no, tap ta kiu ne kile ko de sub sub yu tin to mo, sibiri ai kiu no, khatel tse. Impyo lulo. Amshi tu rehani. Ani ka rehani. Kuo ka sena atuko jiku dokta rehani ke. Hine na kupu na joro wo mla lo. Oshkim ti kemanya kum sare tuli kupe sa mla mo. Bere. Ni. Ti ono no ya, ni kiu tsaka tilo. 600 gold coin. Ni. Gold coin akhe tsogo ye, coin lakhi lo tola lakhi ke 10 grams ke, no no, sa ju ke ji shi zai. Upa ye thang ye, ridi medi na ho ke chinge. Akilo no, tle Araunah no ki ono no ye pa ye. At no ni yo ba na ke lu be su de be ne ke. Putle na pa na be pum lam zu. Abo shikin tiske shi Jerusalem la Solomon no Babu David jelo la shi yu chini ki tibo ye, khaghi Babu David na shuna coin akhe tso na khile yu ye ono pa na ye mu hutla chini shi ke. Ni be Alhou no ta chi kulai. Am be khe kin zui su ku hila chini shi we. Bo lo gele ne a shi lo um kha be shi. Hibu shi Alhou ni, hibu bele na, api thati bebe tu ne, ko sa tam lo, Alhou sa tu bege no mo ni ko bi shi, ikin he sa yang na, Alhou tu ye. Alhou no kutsa kan sa tam shi, Alhou ni shi kun to tam shi, ikirti lo zu mo shi, ino hula mo ba kan shi bu sermon la, ko la kin no kutsa mo, am tu ne la ni sermon ko ki ba sa. Ike Alhou ani, proof, evidence, experience, you living witness, you Alhou ani. Eno ningu shi kisha yu khu gumtsu, kusho pola nilo ke mwa zingu khu ke, mine kilo. Ni, mine kilo. Israel kono Mana chukela. Timla kila litre kine, eno thogo Sabbath da gila ishe litre bidine. Ko ho Sabbath sala la ya nong yo monange, na ni nong monange. Ala ki bishi litre kine ho bicho puchwa. Demo pal de la ki me isha ko. Alhou no tsumura ya. Ni la khiti da ge bu. Kini le kem bidur ke ko la. Kin na la bu kine tsu ya la ba. Ipu Sabbath lo yekücheu kile pikemu ighi aghi aye, tipu Moshe lo pu kemu ikighi aghi mo deno ma. Litre kini yekücheu pesü lo shokhi bohu lo khide lo ti hi tiu generation pelo no ipu noko ye sünoko ye khaghi mana cheu ki ku kya ku toi kila pi ithi pingi hono. Tipau ye panongu pingi ye khile pike ye panongu le kene ye kete pike tu apipi. Litre lono convert shi zangi ye mana ye liquid ne. Solid shaga ye kg lono pingi ye. Nthapu, okay, tolo tso shi sa pena. No, no, government kili office kila ke shi kya ke ho. To kusala ka cash no chule khullo sane. Kum shi mo ye. Kum shi. Ti kai wo bere ngini ku. Ti wo nyungo. Thawu no shi ni pike lo ti de, awu no nongu lo bai kue nye. Aki ki kame ngine. Aki bi kumla ghi, ishi na mla ghi. Kula kishi sa ghi, ishi na pil ghi. Aki bi mi ghi, ishi na kul ghi. Kitimiya atu shema ye. Ana atu tu bai ka na ba ye. Ani dimu tsu kholma. A umi thama. Akcha mlu ku ithama ajiu ghi qoma yu. Yu shila. Nge honi ngu kap tsap zü. Alhou no. Simi no no atala gili hami shine bi ti bai ge. Kemo gelam thage. Kemo simi. Ni no khibel chigin ga sa bo bai ge. Ishte uko manike, boko no kuchou ka so manne ibu shi kumza ma, pekla ibu. Chukcha hung no pekla ni ga shi ni sinu ga ga, boko no boko pekla ko to shi bu. Anu nguda pisa ko no ba kumza ma in the same. Ana su si ga para kin shaya. Anu ngi. Akum la giri giri. Kina chi ula um la yuna ki ma yu gene gini mane. Aluske. Pono no, ku ke la ke khula ke pa la ke pa lo la ke. Ashi khula ya ke de no ke lo ya ke pa ya ke je ne ke de ke de. Ke mo na lo lo ke yo la to le ke shi la ke pa ye ke mo. Ko mo de mo yo ku cho la lo no. O ke cho no ba ku pin yo lo ko la ka ye. Amoghiye, itehimu asübo, akuhu lono yeghininche kutope wani. Tighenguno, Alhou no, nongu kulu keu khemi, akhine lono khayi yeghiva keu khemi, mla pepe lo. Alhou moghiye ighono tsüghamthe igini. Alhou moghi no khuno lo phile ghimkuva kena, akirithi, akagini, ajaje, timkhu, lakini timphamla. Akini uno hiye kukhile labu, akuhu lono ba inge, zungbe ngiu tsaka igini. Ashi khilo bulo kike lagi shiye yena lo kapla kapla sa vine. Ahab papuje Omri, Jezebel papuje Ethbaal. Pakma boundary la ayeghi dispute khanache. Ahab na pananga ngana baya akipna khagana nebi Omri na kumsibe. Ipu panapu Ahab pela Ethbaal pekela ya totimi ghoke hono la Jerusalem chini kile ghi Baal house lo khivele cho. Kela ye kutoya Ahab no Elia no atsala kutu tikha tso ghoke mu ghi ghi shile zike ghola kila shol kela, iye ghola na saghi kichou. Hila ghi kela ya. Ilo kumana ko ko jona na. Alo mtaki mtaki bulgile biyokshalwe. Bukshe shi Israeli la lo no shim sa gabzu. Am be kutu khatsa mo gan be. Agi gibna yelo mo ge. Oksha ban be ge. Hi thiu no dilim ko bela, no dikhil bela, ni pughi sum she shika bi bi kelo. Ni mo ta to nyo. O Israel mkho, Ampeu zula khudiu ikhishilo. Tikmana mayo nung na kula jagyo bana, aguzu shilas nani. Nung na kula jagyo bana, kti shilas nani. Jeremiah gyo chakha shoklo chosa. Ampeu Jisu no, Luka tsa gyo gyo bana, kula kya rushiro bilap kiye. Chumzu, shumze no, ibo Yerusalem. Aka kinya jeli bo yekhu na dawo ji dum subo le pui pela kipkam to inong kide pikilo. News de ne nani. Kipkam ya da shi mugine. Ana ko no kipkam na kle no buka ingina ni mo wala ki kipkam yo shi. No ne bo yele ono kipsa kile na ko just kipkam to yo kile. Ko mlo kipka he ko snya yeno psa yele kile. No bo la kha ki no ma ko la ja ki to ko ja je shi ya ki. Tipau no, thea thinani, zai zu venani, tipau no, nuru kumsa keu la kula, ihima ye, ihima veninke. Te hau no kodo rua keu kumtsu kasi hiba yo hau no khige buzu. Atu sham tu suja hau no mla de ba. Am tu no ke, atu shi kuma ibe pa kulo, te tiu no thoka kum tsinong tsinke. Kulo, ena tinong tsine. Pana tsike busha yu tsika de ke tu no kula ye, no kwa ye, ala tsine ku tsaka ngine. Shatsa la kutha mpeu no ningu mghatsana. Akila kahibo lono pau kutumha to moksa jul peke atu shirin sene. Yeno lau no kutumha la kiru mishanye. Ni apa ka bana da pa chapanye. E khule ni mbe mechi kuye na kiru tika apa kiru timo la khike kumza pa ye kiru. Itan ne ko ye bi ya kiru timo ko renge bi dum spo sa shinke. Alo shikim te bana de apa chapwe. Aro ri bana shulap kapsa chini kiru la kimo. Au ka su shi luphe, anya panya luphe. Munu vima na keu no, panu ngipi ge ki kilo na panu la ka pes penge. Nyanu no kula ga ye tishi, igbo ke mo atsu ben shani. Shi no hili igbo ki uchi ba ke no pa hagi ne. Yo na ko punye ma do no tswa ke, pa ke lo. Hili ni de wo kilo peso sa no ta no tslo ra de no pa lo ke. Am de bulu sha ga na shi bulu no ko ye da ko shol nge. Ni shol ke la. Lo kha de la ki shi bu shol buzu. Position agi, yu lo wolu ki tulu kushinge, alo juku shi lo ngine, ni ma agi ni shela shekala ni Executive Secretary, Reverend Hukha, wa pina na sta agi ni, ja khatsu buzu ni mai khawne. Ala bujulo, ni ki ni shikiro, ni ki